no mas zoo siab ntau tag nrho rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob, tus hlob tus yau los yog niam pog txiv yawg los yog hais txog rau saum peb tsoom kwv tij Hmoob, txawm tus hlob tus yau ces nyob rau qhov twg, nyob rau saum huab saum cua los saum YouTube saum no, kuv yuav muab tham muaj ob nqe lus tseem ceeb rau peb sawv daws hais tias peb los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog ntshai dab tsi thiab nws yog ntshai dab tsi. Nws ob yam no kuv xav tau hais tias tag nrho peb ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv lub ntiaj teb no sawv daws yeej ntshai tib yam nkaus. Tiam sis thaum koj paub tsis txog no mas koj ntshai, tab sis koj paub txog lawm no mas nws kuj tsis ntshai, kuv muaj qhov kho tau thiab. Ob yam kuv hais no nej xav seb ho puas yog thiab yom. Qhov thib ib, nej ntshai dua ntais, ces peb ntshai tus dab phim nyuj vais thiab ntshai tus dab ntswg liab hauv av xwb na. Cheem thaum koj tsis tau paub no ces koj ntshai tshaj plaws thiab koj yeej ceeb hais tias yog raug rau leej twg lawm, tus ntawd yuav tsum phom sij los yog yuav tsum yog tsis tau lub neej zoo ua. Tiam sis thaum koj paub txog koj kho tau lawm los yog zoo, mas nws kuj tsis ntshai pes tsawg thiab. Muab hais rau nej tag nrho peb tsoom phooj ywg nyob rau hauv Facebook los hauv YouTube, los yog tam sim no lawv muab qhib tshiab hu ua Meta los yog Meta, mas qhov no mas kuv thiaj tau los tham. Lub suab lus no yeej xav muab tham los ntev, tiam sis hnub no muaj cov phooj ywg coob leej ntau tus kuj hais tias ua cas tij laug koj ho tsis tham, koj ho tsis qhia. Qhov no hnub no kuv txaus siab yuav los qhia, los yog txaus siab yuav los tham. Hais txog ntawm cov kab mob phom sij zoo li ob nqe lus kuv hais tag los mus no, mas hais rau nej peb cov tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg yog hais tias ho nyiam tsum ntshaw raug, los yog tsis hais tus hlob tus yau, tub ntsoj ntxhais ntsuag los cov tswv ev tus, muaj poj niam tub se, poj laj tub se, txhob ua siab deb. Kuv Meej Lis los yog Tsav Meej Lis yeej kho tau thiab tham qhia rau nej sawv daws hais tias muaj ib txhia nws yuav nkag siab hais tias dab hau roob yog dab tsi, tab tus dab hau roob no mas nws yog peb Hmoob hu tias phim nyuj vais no mas na. Ho dab ntswg liab yog dab tsi no yom, ntswg liab no yog lawv tias dab hau av, tiam sis no yog dab ntxaug na. Yog koj paub txog cov no mas kuv yuav qhia kom meej tseeb tseeb rau sawv daws tias kom tsam tus ho tsis paub. Yog tus twg paub lawm, ob hom mob no, ob hom raug no, txij li thaum xeev xwm paub los txog tej niam tej txiv los yog tej kwv tej tij tej phooj tej ywg sawv daws yeej ntshai rwg hais tias tsam raug cov no, los yog leej twg tshav raug, yeej yuav kho tsis tau zoo. Tiam sis kuv hais qhia rau nej tag nrho peb ib tsoom phooj ywg hais tias ob yam no xwb, nej txhob txhawj, nej txhob ntshai, kho tau kawg. Ntshai tsam ho yog mob lwm tsav lwm yam los cuam tshuam ob peb qho hom mob ua ke no mas nws kho tsis tau. Ho yog ob yam no xwb yeej kho tau kawg. Tus kho tau kiag qhia tseeb rau nej sawv daws tias kuv los yeej kho tau rau nej sawv daws, nej txhob me siab. Yog tus nyob deb hu xov tooj tuaj, txawm muab saib los yog muab tshuaj mus kho rau los yeej kho tau, tiam sis nws yuav qeeb zog, rau qhov tias nws nyob deb, mas hnub nyoog yuav ntev, yuav siv sij hawm ntev thiaj mus txog. Vib thi thib ib yog hais tias kho mus tsis tau, yog muaj siab tiag, hu xov tooj rau kuv los yog tus fev los yog puav leej tau tib si tag nrho, yuav tsum qhia tau rau nej raws nej lub siab xav los yog lub siab ntshaw xwb. Koj saib yog tias raug tus dab phim nyuj vais es tus neeg muaj ntsis hom xav luag los yog ua tus neeg puas hlwb tsawv lawm, cov no thaum tsis tau paub kho ces nws sawv daws ntshai kawg kiag nkaus, kuj xav tias kho nyuaj, puas yuav kho tau li cas. Muaj qee leej qee tus los yog coob leej coob tus txij li xeev xwm paub los txog, cov neeg xiam coob kawg nkaus lawm. Tab sis suav li txij hnub thaum ho peb ho mus kawm tau los yog peb ho nug tau tsob tshuaj los yog cov khawv koob coj los daws, luag los yeej ntshai yus npaum li yus ntshai luag lawm thiab. Mas cov dab hau roob os nws zoo mus li ntawd. Cov dab hau av los yog cov me nyuam nas liab los yog cov dab ntxaug los tib yam nkaus. Nws tsis yog yuav hais tias yus thiaj ntshai lawv xwb, lawv los yeej ntshai peb tib yam nkaus. Yog koj paub txog tus hu haj siv los yog txoj kev siv lawm, lawv yeej ntshai peb ib yam nkaus peb ntshai lawv thiab. Mas qhia no rau tag nrho peb ib tsoom phooj ywg, tsoom tub ntsuag ntxhais ntsuag uas tsis muaj niam muaj txiv qhia, tsis muaj niam muaj txiv saib xyuas, los yog tej niam tej txiv ua li hnov lawv txoj paj huam hais ho muab cov fab hais raug tej niam tej txiv tuag puv roob puv hav tag los vim cov dab ntxwg liab no xwb thiab. Tab sis hnub no kuv txaus siab los qhia rau tag nrho kuv tsoom phooj ywg nyob hauv Facebook los hauv YouTube no. Kuv xav tias yog nej pom txog, los yog nej paub txog, los yog muaj leej twg ho tshav raug zoo li no los yeej muaj tus kho tau thiab. Nws yog tus kho tau qhia rau nej tias yog kuv kiag kho tau, lav loo kho yeej kho tau, kom txhob yog mob cuam tshuam lwm yam xwb, yog ob yam no nws kho tau heev. Hais txog cov me nyuam nas nyob rau hauv av, nws kuj yog muaj ob yam tshuaj los yog nrog cov khawv koob thiab. Hais txog cov dab hau roob os pis nyuj vais, nws muaj peb yam tshuaj. Nws nyob ntawm tus neeg ntxim, yog koj ntxim hom no, ces koj ntxim hom no, koj tsis ntxim los nrhiav lwm hom ntxiv rau, nws yeej ntxim xwb. Mas muab qhia tag nrho rau peb ib tsoom phooj ywg nyob Facebook thiab. Kuv xav tau hais tias qhov no yog muab qhia los txhawm rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog tus nyob ze ntawm kuv ib cheeb tsam no xwb, tej zaum yuav muaj qee leej qee tus paub lawm thiab. Qee leej qee tus tsis paub los muab tso rau hauv Fev los yog hauv YouTube, nej leej twg tau pom lawm, muaj mob raug ob hom li kuv hais no, yeej meem comment tuaj thiab, los yog muab share mus kom coob coob rau sawv daws, kom sawv daws tau hnov, nej cov phooj ywg tau hnov. Yeej yuav tsum pab tau rau nej raws nej lub siab xav thiab lub siab ntshaw xwb. Qhov ntawm no muab qhia rau nej hais tias kuv tus npawb xov tooj rau nej cov phooj ywg sawv daws. Kuv yuav muab hais lus Nyab Laj ua ntej mas hais lus Hmoob: 034 4430313. Lus Hmoob hais, los yog peb lus yeej tsis muaj lus, ces yuav qiv Nplog lus hais thiab, no hais lus Nplog rau na. 0344430313. Hu tau txhua lub sij hawm. Yog raug cov hom mob no xwb, yuav tsum kho tau qhia rau nej, los yog kho tau kom tus neeg rov qab zoo li qub los. Zoo siab ntau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv Facebook los hauv YouTube, npaj siab thiab zoo siab hais tias nej yuav tsum sib cog mloog qhov pib txog qhov xaus. Yuav tsum kho tau raws nej lub siab xav xwb. Xaus qhov no, yuav koob foom tag nrho rau leej hlob tus yau sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txais tos lub xyoo tshiab 2022 tom ntej no mus xwb. Dhau qhov ntawd, nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej pab txhawb nqa thiab, peb los thiaj muaj zog ua YouTube ntxiv thiab. Ho tsis xaus li ntawd, kuv los nej hu txog yuav tsum pab kom tau raws nej lub siab xav thiab lub siab nyiam xwb thiab. Ua tsaug ntau.